السلام علیکم دوستو، آئی ہوپ سب ٹھیک ہوں گے، اچھے سے ہوں گے۔ دوستو، اس ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں ایک ہسبینڈ اور وائف کے بارے میں۔ دوستو، بتایا جا رہا ہے کہ ان دونوں کے بیچ میں جھگڑا ہوتا ہے۔ دوستو، بیوی کا یہ کہنا ہے کہ ہسبینڈ نے مجھے بہت مارا ہے، اور ہسبینڈ کا یہ کہنا ہے کہ میں نے اپنی بیوی کو نہیں مارا، بلکہ یہی حملہ کرنے کے لیے آئی ہے ہمارے گھر۔ پھر ان لوگوں نے گھر میں شیشے توڑ دیے تھے، اسی کی وجہ سے اس کو چوٹ پہنچی ہے۔ دوستو، جو ان لوگوں کی بڑی بہو ہے، اس کا بھی یہی کہنا ہے کہ وہ لوگ وہیں سے حملہ کرنے آئے ہیں۔ دوستو، آپ اس ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھنا، آپ کو اس ویڈیو میں سب کچھ سمجھ میں آ جائے گا، آخر بات ہے تو ہے کیا۔ اگر آپ کو سمجھ میں آئے گا کہ ان دونوں میں سے کس کی غلطی ہے، مجھے بھی ضرور بتا دینا۔ چلو دوستو، پہلے ہم اس ویڈیو کو دیکھتے ہیں۔ اس سے پہلے آپ سبھی سے میری یہی گزارش ہے، مہربانی کر کے اپنے بھائی کی چینل کو آج ضرور سبسکرائب کرنا اور بیل آئیکن کو بھی ساتھ دبانا، تاکہ جب بھی میرا نیا ویڈیو اپلوڈ ہو جائے گا، سب سے پہلے وہ آپ کے پاس آ جائے گا۔ چلو دوستو، پہلے ہم اس ویڈیو کو دیکھتے ہیں، اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں۔ اگر دٔلیٖل یہِ، بہٕ ہسا ٲسٕس وٲرِوۍ گرس منٛز، أسۍ ہسا کٔڈِکھ راتھ کیُتھ 10 بجے راتھ، وٲرِوۍ بٲژو کٔڈٕس بہٕ، دۄشوے بٲژ ہسا کٔڈِکھ۔ مےٚ ہسا آو خاندار برٛاڈِ منٛجہِ کٔدلس تام سۭتۍ، تٔمۍ ہسا نیٖنَس بہٕ کٔدلس پٮ۪ٹھ ترٲوِتھ، پانہٕ ہسا ووٚتھ تہٕ گوٚو ہسا سُہ گرٕ۔ گرٕ وٲتِتھ چھُ گژھان مسلہٕ یہِ کہِ سُہ چھُ مےٚ، بہٕ ہسا ٲسٕس پتہٕ پانہٕ وٲژٕس گرٕ یور 10 بجے راتھ۔ 10 بجے راتھ گٔژھِتھ چھَس بہٕ صُبحن گژھان تھانس پٮ۪ٹھ، صدر تھانس پٮ۪ٹھ اسلام آباد۔ بہٕ ہسا چھَس FIR کران خاندارس تہٕ وٲرِوۍ بٲژن، تِمو ہسا دوٚپُکھ، "تُہۍ کٔرِو FIR، أسۍ چھِنہٕ کھوژان، وَلہٕ کینٛہہ۔" وۄنۍ FIR کٔرِتھ بعد چھَس بہٕ گژھان، واتان گرٕ۔ FIR کٔرِتھ بعد چھِ مےٚ خاندار بُلاوان، "ژٕ کھسا۔" تُہۍ گٔیوٕ صدر تھانس پٮ۪ٹھ FIR؟ اہن حظ، آ، صدر تھانس پٮ۪ٹھ۔ FIR کٔرِتھ چھَس بہٕ گژھان واپس وٲرِو گرٕ، مےٚ چھِ خاندار بُلاوان، دَپان چھِ، "ییٚتہِ چھِ یہِ دوا، ژٕ نہِ۔" بہٕ ہسا چھَس گژھان توٚت، مےٚ پٮ۪ٹھ ہسا گوٚو حملہٕ۔ درٛیو کوٚر حملہٕ، زٲمو کوٚر حملہٕ، دُرکاکنیو کوٚر حملہٕ۔ خاندار ہسا اوس تٔتی موقعس پٮ۪ٹھ، تٔمۍ نسا نیوٗ کانٛہہ ایکشن۔ سُہ ہسا ووٚتھ، سُہ ہسا گوٚو تٔتی غٲب، تہِ توٚر نہٕ مےٚ فِکرِ سُہ کۄس سایڈس گوٚو، کیازِ کہِ تِمو ہسا نیوٗ۔ خاندارن تُل ژےٚ پٮ۪ٹھ اَتھٕ تَمہِ ساتہٕ؟ نہ حظ، نہ، نہ، تٔمۍ لوگو فون، پَیی چھِنہٕ تٔمۍ کۄس سایڈس کوٚر فون۔ تٔمۍ نیوٗ کانٛہہ ایکشن، مان ژٕ، مےٚ آسہٕ خاندارِنۍ یور، بہٕ چھَس دۄن رٮ۪تن ہٕنٛز لوسہٕ، مےٚ ہسا چھُ سیٖزر آمُت۔ تٔمۍ سوٗنٛچ تہِ مےٚ چھِ زنان وٕنکیٚن مطلب ڈیٚج، أمِس ما یی ژوٚنٛڈ اَتھس۔ تٔمۍ نہ سوٗنٛچ سُہ کینٛہہ، تٔمۍ نیوٗ نہٕ کانٛہہ ایکشنٕے تَتھس، سُہ ہسا ووٚتھ تہٕ مےٚ چھُنہٕ پَیی سُہ کۄس سایڈس گوٚو۔ لڑایہِ ہُنٛد مقصد چھُ یی، سُہ ہسا چھُ ونان پنُن، تٔمۍ سُنٛد بیان چھُ، میانہِ مِسز بیان چھُ، سُہ ہسا چھُ ونان، مےٚ ہسا آو زبردستی خانٛدر کرنہٕ ییٚتہِ، مےٚ سۭتۍ آو خانٛدر کرنہٕ زبردستی۔ سُہ ہسا چھُ ونان، یہِ ژٕ ہٮ۪ن کتھِ پٮ۪ٹھ چھِ ونان، مےٚ چھُ خُلع ضروٗرتھ۔ سُہ چھُ کتھِ پٮ۪ٹھ ونان، یہِ ہسا یہِ، سُہ چھُ مےٚ رٮ۪ژھٕ تُلان، سُہ چھُ مےٚ لٮ۪کہٕ کڈان، سُہ چھُ مےٚ کینٛہہ کران، بہٕ چھُس تیٚلہِ تہِ کران برداش، بہٕ چھُس ونان، نہ، بچہِ چھُ وٕنکیٚن لۄکُٹ بچہِ چھُ، تیٚلہِ تہِ چھِ ونان کتھِ پٮ۪ٹھ، مےٚ چھُ خُلع ضروٗرتھ، مےٚ چھُ۔ سۄ آیہِ حملہٕ کرنہِ۔ أسۍ نہ سا ٲسۍ گرِ تمہِ ساتہٕ کینٛہہ، اسہِ حظ ٲس لۄکٕٹ بیٚنہِ گرِ، تِمو حظ رٔٹ سۄے، تٔمِس دِتِکھ چوب، ژٔٹۍ حظ پلو ولو۔ ییٖتِس کالس أسۍ تھانس پٮ۪ٹھ گٔے، پُلیٖس سٹیشن، تیٖتِس کالس آیہِ تِم سارے بیٚنہِ، پیٚتٕر، مول، بیٛاکھ ماستُر، پیٚتٕر ہیٚہر بب، سُہ حظ اوٚنُکھ تہٕ تِم ہسا آیہِ پٔتمہِ ستوے نفر تہٕ کوٚرُکھ حملہٕ اَسہِ۔ پھٕٹرٲیِکھ جایہِ شیٖشہٕ، سورُے کینٛہہ حظ نیوکھ ژوٗرِ، مان ژٕ لوٗٹ مار کوٚرُکھ۔ بیٚیہِ نسا کینٛہہ۔ تٔمۍ سٕنٛزِ بیٚنہِ کِتھ کٲٹھۍ چھُ لوٚگمُت؟ تٔمۍ چھُ ووٚنمُت، مےٚ ہسا آیہِ مَکَس منٛز یہِ مَکھ ہٮ۪تھ اَز حملَس منٛز۔ اَسہِ نسا لایہِ مَکھ وَکھ کِہیٖنۍ، ییٖژہَن چھِ تٔمِس غلطی، اگر تِمو شیٖشہٕ پھٕٹرٲے، اگر اِنسان شیٖشَس دوٚگ لایہِ، سُہ شیٖشہٕ ژھٮ۪ٹیا پوش واپَس کِنہٕ زخم دِیہِ؟ تٔمِس ہسا لوٚگ شیٖشہٕ سۭتۍ۔ اَسہِ چھُنہٕ اَکٲے وٕنکیٚس شہادت ییٚتہِ کہِ اَسہِ چھُ گامُک گام وٕنکیٚس تُہۍ شہادت۔ کیٛاہ وٲتِو؟ بہٕ حظ چھَس یِوان زِٹھ نۄش۔ جناب، یہِ نہ سا چھُ، یہِ چھُ سٲلِم ییٚکیٛاہ حظ چھُ شیٖشہٕ ویٖشہٕ پھٕٹرٲے، تِمو پھٕٹرٲے پانہٕ شیٖشہٕ، یَپٲرۍ چھِ شیٖشہٕ پھٕٹرٲے، تِمو پھٕٹرٲے شیٖشہٕ پانہٕ سۭتۍ۔ اگر ہا مَکھ آسہِ کٲنٛسہِ نِش، سُہ آسہِ ثبوٗت، سُہ آسہِ گواہ، سُہ آسہِ ییٚتٮ۪ن، اَسہِ تِہُنٛدُے آسہِ، تِمنٕے نِش آسہِ کینٛہہ، تِمو پانہٕ پھٕٹرٲے شیٖشہٕ، تِمو لوٗٹ مار کوٚر، تِمو یہِ ہسا یہِ أنٛدرٕ کَن، یہِ ہسا یہِ میٛانہِ بیٚنہِ ہُنٛد، یہِ ہسا یہِ سۄن تام نیوٗ ژوٗرِ، تِمو یہِ ہسا یہِ میٛٲنۍ ہوٚکھ سیُن تام، یُس تٔمۍ ہۄکھنومُت اوس، میٛانہِ مِسِز اوس سیُن ہۄکھنومُت، سُے تٔمۍ توٗرۍ والنو، تٔمۍ پَنٕنۍ سٲلِم پَلو وٲلۍ، یُس مصالہٕ اوس کھٮ۪نہٕ خٲطرٕ، سُے تٔمۍ توٗرۍ۔ دوستو، آپ نے اس ویڈیو کو دیکھا ہے، آپ کی کیا رائے ہے اس ویڈیو کے بارے میں؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور جواب دیجیے گا۔ چلو دوستو، میرا آج کا ویڈیو اتنا ہی۔ ملتے ہیں کسی اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھنا اور اپنے بھائی کو دعاؤں میں یاد رکھنا۔ باقی السلام علیکم۔